Naa ɛkkɛ wookɛ ma te yomgɔti bɛɛ. Kan ɛkkɛ wookɛ ma te yomgɔti bɛɛ yɛ, ɔci ɛkkɛ da waagdɛ jwaŋa tolan bɛɛ. Kan ɛkkɛ wookɛ ma te yomg ɛkkɛ yɛ, ɔci ɛkkɛ da waagdɛ Juaŋ a ɔɔn daŋkun. Ba naŋka naŋdɛ ɛkkɛ mati yɛ, ɔci ɛkkɛ da naŋdɛ Juaŋ a ɔɔn daŋkun. Te gena yeti i gɔr gena ḍiɛran neeni mod ɛkkɛ waŋɛti, ɔci gena tolan niin i waŋɛti dalja a ɔɔn wanna ye? Te gena yeti i gɔk mod ɛkkɛti agi, Mod ɔɔn i bɛɛd wɛnni, ya gena bala i waŋɛti ḍiɛran neeni owwa bora. Ne gena tolan bala niin i waŋɛti men ɔɔn ye. Naa i agdi laaban a ɔɔn bɛɛ. Hay, gena tolan i waŋɛti neeni owwa i bora ñamu bɛɛ, ɔci yaaktiti gwali, ɔci i oŋ gena bala mod ɛkkɛ waŋɛti neeni owwa bora oŋo. Naa ɛkkɛ loṭɛ maka yeyin ba gɔki neeni bɛɛ. Ɛkkɛn dita dɔɔkti ɛkkɛ ḍɔɔggɔti, ɔci ɛkkɛ kootɛ ɛkkɛn ba gɔkko. Naa ɛkkɛ loṭɛ maka wyetkɛn baaw ba kwotin neeni bɛɛ. Ɛkkɛn dita jiek kuoltan ji, ɔci waaktan te wyeñ boojjo. Gɔṭṭɛ moki, ya ɛkkɛ myettɛ moki. Dala ɛkkɛ cɔktɛ jwaŋa tolanti te gena ɛkkɛ buagɛ ye. Ɛkɛ a mena yomɛ pwadan ye. Ɛkɛ ɛkkɛ wondɛ gena ɛkkɛ buagɛ ye. Dala ɛkkɛ toottɛ ɔɔn. Naa ɛkkɛ waakɛ pola te taat bɛɛ. Ɔci moki kan gena yaayan gɛɛl bɛɛn ɛkkɛ ḍɔɔggɔti yɛ, dala ɛkkɛ toottɛ ɛkɛti aŋka ɛkɛ ɛkkɛ wondɛ ñin ṭɛɛno. Ɔci kan gen gɛɛl ɛkkɛ kyɛgdɛ pɔy ɛkɛti ji yɛ, ɛkɛ ɛkkɛ magdɛ, ɔci ɛkɛ gena wanna uuttɛ ɔntɔ te pɔɔjɔ. Men gɛɛl boki ɛkkɛti wɛnni ne kaci ɛkɛ tootti ɛkɛti te am yɛ, ɛkɛ kaci wondɛ gena guonan boki. Ɔci walla kan kaci tooci te yeñña yiɛgɔn, ɔci ɛkɛ kaci wondɛ gena kaaŋɔ? Oŋ ɛkkɛ, ɛkkɛ agɛ maka yeyin, yeti ɛkkɛ yaakɛti kɛɛgin ɛkkɛ wondɛ waka pwadin. Oŋ wey ɛkkɛ ñaalɔ pɔliji kan ma tooci ɛkɛti te waka pwadin ye, ɛkɛ yaakinti ɛkkɛn wondɛ waka pwadin bɛɛ? Waka wontan ma baan kɛɛgin bwantan waka ma wondɛ Juaŋ neeni. Tieŋda wota, kan naŋka naŋtan ma gɛɛl yaayi iti yɛ, naa i noŋja a ɔɔn maka pookɛnti bɛɛ. Dala i noŋja ne pwadan ɛkkɛnti daŋkun ɔɔn. A ɔɔn yɛ gena jyek ganuun Muuca ɔci jyeka lorki maka a bɔwan jwaŋa tolan konk ɛkkɛn neeni. Gɔṭṭɛ moki, dala ɛkkɛ kaattɛ pɔy Juaŋ te pɔy tuka ḍiɛran. Pɔy tuka tolan yɛ ɛkɛ da parɛ. Ɛkɛ gook gook ne tolan, ɔci woon milla mili ɛkɛti. Pɔya neeni yɛ gena pɔya eetan ma ɔci ḍakti ma ye. Ɔci maka bala pɔya neeniti yɛ ɛkkɛn kɔɔnɔ kɔɔnno. Pɔya eetan ma ɔci utti ma neeni yɛ tuk ɛkɛ ḍiɛr ḍyɛro, ɔci won ɛkɛ tɛy tɛyo. Ɔci maka pɔya neeni yuarɛ doki yɛ ɛkkɛn a ḍiɛkan ṭɔlgɛn budan. Dala ɛkkɛ woŋgɔ tiittɛ te maka jomi jiek agi ɛkkɛn agin te bɔwan jwaŋa tolan ye. Ɛkkɛn bɛya ɛkkɛti, ɔci gɔktɛ ɛkkɛti te lɛmma pwadan. Yeti yomg ɛkkɛnti yɛ ɛkkɛn a ywobgo. Ɛkkɛn noŋi ba ɛkkɛn pwatki ba kulin ɔɔn, yeti ɛkkɛn pwadi bɛɛ. Ɛkkɛn a ywobg ba bowwin. Ɔci ba jang ne ŋeeckiti ma te ṭɔlg ɛkkɛn yɛ, ɔci maka neeni ŋeeddɛ ɛkkɛ daŋkun te naŋki ɛkkɛn. Luutkin ṭɔlgɛ puntan ma te toonti boki. Maka neeni noŋi naŋka pwadan gɛɛl bɛɛ. Ɔci ŋuap ṭɔlgɛn puntan ma te janga balkin kuuwɛti boki. Janga pwadin waakɛnda yɛ ɛkkɛn etti ṭɔlga pwadin, ɔci janga yeyin yɛ ɛkkɛn etti ṭɔlga yeyin daŋkun. Jana pwadin yɛ ɛkɛ etti ṭɔlga yeyin bɛɛ. Jana yaayan yɛ ɛkɛ etti ṭɔlga pwadin bɛɛ. Jang waakɛnda yɛ ɛkkɛn pwadin ŋeecin ma, ɔci ɛkkɛn yeyin ŋeecin ma te ṭɔlga jiettan ɛkkɛn ye. Ɔci a ɔɔn yɛ ma ŋeecin ma daŋkun te naŋki ɛkkɛn. Kan jang gɛɛg jieyi ṭɔlgin ne pwadan bɛɛ yɛ, ɛkkɛn tɔɔttan ma ɔntɔ ɔci oltan ma maccu. Maka boṭi yati tuggɛn budan agi ciɛggɔn yɛ, ɛkkɛn waakɛnda aga ma cyɛgji jwaŋa tolan a warɛ bɛɛ. Gena maka noŋi ba yom wey ɔɔn ñaalɔ pɔliji, ɛkkɛn aŋka a ma cyɛgji jwaŋa tolan ye. Ɔci te oŋŋa bɛya wanna ma gɛɛg gɔkti yati agi, I ciɛggɔn, par ɔɔn balgɔn loṭi ma te yenti i bɛɛ? Ɔci moki balgɔn koocɔn jɔkin yeyin bora, ɔci noŋɔn naŋka tɛyan naŋka pookɛn te yenti i bɛɛ? Ɔci ya gɔkca ɛkkɛnti ka, Ɛkkɛ ŋeejin ya oŋgati a ma ya bɛɛ. Ɛkkɛ maka ani naŋka yeyin nɛ, dala ɛkkɛ ɔgdɛ ooddɛ ɔntɔ te yati wɛnni. Tieŋdɛ jwalla ne ŋoyɔ. Kan mena bala tieŋi jyek ya yɛ, ɔci kan ɛkɛ noŋi ba jyeka loṭi ya ma neeni yɛ, ɛkɛ bala ba wana ñingɛ tɛyan. Wana neeni on tuaŋŋɛ eññɛ ne iñɔ byɛliti. Ɔci ñaal bɛɛn, ɔci jali yoŋŋin, ɔci jwami bala woopi ne tolan, yeti on ḍɛmmin bɛɛ, acaan on tuaŋŋɛ weegɛn eññɛ ne iñɔ byɛlti. Kan mena bala tieŋi jyek ya yɛ, ɔci kan ɛkɛ noŋi ba jyeka loṭi ya ma neeni bɛɛ yɛ, ɛkɛ bala ba mena cɔti on ɛkɛ nona ŋɔmɛti, acaan ɛkɛ ñingɛ tɛy tɛy bɛɛ. Ɔci ñaal bɛɛn, ɔci jali yoŋŋin, ɔci jwami bala woopi, ɔci bala jiebi on, ɔci on ḍɛmmin iñɔ ne pɛñan, ɔci ḍakcin warda doki. Ɔci ne Yaccu ḍookki te jyeka neeni yɛ, ɔci polla tolan neeni yɛ ɛkkɛn buañi te jyeka loṭi ɛkɛ ma neeni. Ɔci ma korkɛn buañi acaan ɛkɛ bala loṭi ma ba mena warɛ tɛɛn bala ɛkɛ bieŋɛti. Lali ɛkɛ bala ba lali ma ɛkkɛn maka loṭi worga Juaŋ neeni bɛɛ.